Kiambote, kiambote ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. Nzeye vo, e unu, kilukembe diambu ko kansi, diambu nginanga diadi kulukamba e unu, diambu dia kanda dieto. Nzeye vo, ana Ne Kongo, ayingi nga tukala kuna Kinshasa, kuna Congo Brazzaville. Kansi kuna nga tukala, tukala ye ntindu eto zingila. Tukala ye kadilu eto, ye mavanga meto. Ampangi zame ankaka, na untala mu meso, lenda zaya kwani vo e ndioyo musi vata. Ankaka mu nkumbu ani. Na kamba nkumbu ani vo, e ndioyo nkumbu ani Nzola Tunga Leonardo. Na wa kaka nkumbu vo, nkumbu ani nani? Nzola Tunga. Nzola Vonda Leonardo. Oh. E nkumbu itele kala vo e ndioyo musi vata. Ankaka, na yuvula vo, yani nkumbu ani Eduardo Saldanha. Mweni kala vo e ndioyo musi vata. Ankaka nkutu, ka dikele kwani diambu die nene ko. Nge mosi bakisi kala vo e ndioyo musi vata. Mu nkumbu ani kaka. Ankaka muna mavanga mani. Ntindu katwa zingila, katwa vangila mambu mani. Mweni kaka vo e ndioyo musi vata. Nana katwa kuna swami kwani. E vo, e nge nkumbu aku nani? E yandi vo, Mpembele ze Muntu Pego. Na wa kaka vo, Mpembele ze Muntu Pego. Bakisi vo e ndioyo musi vata. E vo yani nani? Vo yani Honorable Luwawa. Ah. Yuvwidi vo nge muntu mwisi kwe? Ndo Manuel Lutumba. Oh. Bakisi kwani vo, yani nani? Vo Mpembele Karmapa. Ka kukamba dia nge mosi, na kamba nkumbu ani vo, bakisi vo e ndioyo musi vata, vo e ndioyo Mama Tafika Elizabeth. Mu nkumbu kwani. Nki nzolele kulukamba e unu? Nzolele kulukamba vo, na kamba vo e ndioyo mwana Ne Kongo, musi Ngola kenanga, fwete mona vo e nkumbu ani inanga ye lusansu. E ngudi uta kakama, nkumbu ani Mafuta Malubasa. Na kamba vo yani nkumbu ani Mafuta Malubasa, ka vena diaka e mfunu di kukamba ko vo e ndioyo mwana Ne Kongo, musi Ngola. Ka vena diaka e mfunu ko. Nge mosi, na kwa kaka e nkumbu vo Mafuta Malubasa. Mpembele ze Muntu Pego. Nzola Vonda Leonardo. Nge mosi, mu kuna bakisi vo e ndioyo musi vata. E nkumbu zeto zinanga ye nsasulu. Fwete mona vo na vanika e nkumbu e muntu, lenda sasula diodio e zina. Ankaka, na kavanika e nkumbu vo e nkumbu muna lukezo luninanga, fwete mona vo e ndioyo ka musi Kinshasa ko, musi vata. E unu, diambu ivovela, diambu dia nkumbu. Kuna nga tukala, tukala e fu kieto. E diadi diambu kilukamba nzeye vo, konso kanda, e mo mambu akala mo vanga ku Kinshasa. Fwete mona vo kuna zinzo zeto, angudi zeto, alembi luku. Na lambi luku, ntangu na ifwana, tudidi. Kansi na tudia, e mu nkokila fwete mona vo alembi diaka, fwete kala ye ntafuna. Ye ntafuna ka ilendi konda ko. Luzeye ntafuna. Eto kulu, kuna katukala vo, na tudia kaka e luku, e mu nkokila, fwete mona vo se diaku, vo ngudi aku, ezidi ye ntafuna. E yo ntafuna, fwete mona vo nguba za kangwa ye madioko mabukuswa. Vo ka madioko ko, ntangu zankaka avidi bukusa madioko, ludidi ye nguba. Ntangu zankaka, alembi e kinzu kianene, avidi bukusa madioko. Abakidi ndambu, asidi mu maza. Zilele mu maza. E mbazi diaka, ludidi mo madioko mabukusa malele ku maza ye nguba za kangwa. Ntangu zankaka vo mu nkokila, ludidi makondo mabukuswa ye nguba za kangwa. Ntangu zankaka, ezi kulunatini e kindungwa ye makondo mabukuswa, mu nkokila. Ludidi kele luku e, ludidi luku ye wangila vo ye mfumbwa, kiki malami, ludidi kweno, lo maokulu mamene. Kansi fwete mona vo, alembi diaka, avengi diaka e ntafuna. Yoyo i fu kieto. I ntindu nkudidi munu, kuna nkaka amo nkento, Ngwa Kikonga, yandi vo: Mbanza Luku Mbanza, e kimena ku lusalu ko, Mbanza Luku Mbanza. Kakala kutukamba vo, kuna tandu kieno, lwina dia kweno yuma ya mindele, kansi se ukonda e ntafuna. E mono, kilendi kuluvuna ko. I wuna nsansukidi munu. Ngudi ama ye se diama akala ye nzimbu kuna Kinshasa, kilendi kuluvuna ko. Kansi, nkaka amo nkento, nana tudia kweto e mpakasa ye ngombe ye mbizi. E mu nkokila, kafwete kutunatini e ntafuna. Fwete mona vo, utunatini e nsafu. Nsafu, ntangu zankaka, utunatini nsafu ye madioko. Nsafu. Ntangu zankaka, utunatini e lenge. Lenge divukuswa, utunatini. Luzeye lenge. Ntangu zankaka, utunatini e masangu mavukusa. Vuidi bukusa masangu ye nguba. Tudidi kele luku lweto ku nzo, kansi e ntafuna kele ikonda ko. Mbuta za yantu. Mbwene unu vo, ilubambula e mbundu. Mambu itwa kulukamba, vo kusansukidi ya i ntindu ko, e nge ku mwana Ne Kongo ko. Mau kulu itwa kulukamba e unu. I ntindu nsansukidi munu kuna ituka. E kwaku Mputu mpe, kivilakana ko. Na ndia lulwengu, e lumingu na lufwana kaka vo muna kia sabala mpe kia lumingu. Fwete kwenda ku zandu, ngiele sumba e madioko, ngiele sumba e masangu, ngiele sumba e nguba, ngiele sumba e makondo. Kikondi ntafuna ko. E nsafu mpe na zivaika, na ngienda ku France, ntangu ivutuka, ndete e nsafu. E kiokio lumbu na mbambuka e mbundu. Na mona vo, e akento azeye lamba e yuma ya vata, mpene nzimbu. Ezi kumpangila e wivu, ezi kundambila e nkwati. Luzeye nkwati? E ma ye wivu ye matu ye yuma kutu mukilo bi, e kwaku e mbonde ka imonika ko. E kwaku mpe nsoko dikondo ka imonika ko. Kansi na mbwene muntu tuka ku vata vo, fwete vanika e nzimbu, lundatini e nsoko dikondo ye masengi. Andatini ye bimbidinga. Vanika nge nzimbu, donc, ye yuma na ndia yo, mbenze e nkaka amo nkento. I diodio i diambu kakala diadi kulukamba. Ankaka na kamba e kaka nkumbu vo, e yandi vo, Ndombele João. Ndombele João. Nge mosi bakisi vo, e Ndombele João, e yo nkumbu ka nkumbu kanda dia nkaka ko. I kanda dieto. Se mona vo, Afonso Keva Kikita, Ntumitangwa. Nge mosi vo, na wa kaka i nkumbu vo, e nkumbu ina ye lusansu lwandi. Bakisi vo, e ndioyo musi vata. E yeto, mavanga meto makulutela vo, makusonga vo, e ndioyo mwana Ne Kongo. Mavanga mandi, nkumbu ani, ndilu ani, mbakisilu ani, fwete mona vo e ndioyo musi vata. Na kamba vo, yani nkumbu nani vo, yani nkumbu ani Mpembele ze Muntu Pego. Oh, Mpembele ze Muntu Pego. Wa diambu. Oh, e yani vo, Nzoluvonda Eduardo. Ah, e vo yani nani vo, yani vo Kapela Vianga. Ah, Kapela Vianga. Wa diambu ko. E vo yani nkumbu ani nani vo, e yani vo Mama Tafika Elizabeth. Ah, vo yani vo Victor Fulupinga. Victor Fulupinga, eh. Ah, vo yani nkumbu ani vo, yani nkumbu ani Wuta Polo. Mu kuna moni winanga vo, e nkumbu mu kukamba kinanga vo e ndioyo musi vata. E nkumbu ina ye nsasa ani. I dina vo mbwene vo, ankaka, na yuvula kaka vo, nkumbu nani vo, Alegria Shadi. Alegria Shadi, eh. Oh! Na banza kaka vo, Alegria Lukezo. Bakisi vo e ndioyo ka musi Kinshasa ko, mpangi eto koko. Momo i mambu. Ankaka vo, na yuvula kaka vo, nkumbu nani vo, Francisco Pinto. Oh, Francisco Pinto, eh. Yani nani vo, yani vo Elias Faustino. Mu kuna moni winanga vo, e yo nkumbu, ka nkumbu e kwaku ko, ko nkaka katuka. E wunu, ye mona vo, e mpovele diambu die nkumbu eto, muna nkumbu zeto kwani, muna madia meto, mavanga meto. So mona vo e ndioyo mwana Ne Kongo. O yandi nkumbu ani nani vo, yandi nkumbu ani Pasha Lureru. Miliki, kiambote kuna Suisse. E diodio, mambu ngakala makulu kamba vo, Ndombele João, Ndombele Bernardo. Oh, Kitoko Mbunga. E zozo, fwete mona vo, e ndiona muntu vo, nkumbu kaka toko te, fwete mona vo, ah, e ndioyo musi vata. Mu nkumbu. Mu nkumbu. Eduardo Saldanha. Oh, e ndioyo musi vata. O Kapela João. Oh, ye kala kutu ye mbuta mosi, nkumbu ani Nwa Nkatu. E ndiona, mpangi ngakala o nkaka ama a nkento. Nwa Nkatu. Ye mbuta ama diaka vo, Rogério Ndoza. Mano, kiambote kiaku. Mono nleke aku, kivilakene ko. Muna lumbu ikwiza, se tumokena mambu matadidi, se tuvutuka e nkumbu ye mambu matadidi kimfumu kieto. Muna tandu kieto vo, a yandi ndoki keninanga. E yandi kutu a. Kansi, mbuta ze atu, e kindoki i kimfumu mpe i ngangu zeto. Lumbu kinkaka kukamba vo, nkengi masangu lekanga, e nkengi kanda kalekanga ko. Wau na kala e nkengi kanda, fwete kala mpe ye ngangu. Wau e nkengi kanda na kakala e kindoki, disongele vo ngangu kenanga zau ditadila e kanda, ka kindoki kidia atu ko. Se tumokena vo, ntangu na ikwiza, se tumokena vo. E lumbu kia wunu, mpene kiambote kwa kanda diawukulu, kwa irmão Godet César, kwa irmão Pedro Kaila, kwa bof cunhado Dada, Verniz Fulupinga, Pepa Fulupinga, kanda diawukulu. Kiambote kieno, lutoma sala, se mfoko.